ሃይማኖተ አበው ዘሰለስቱ ምዕት ምዕራፍ 3 ክፍል 2 ነገረ ሃይማኖት። ይቤሉ አሐዱ ውእቱ እግዚአብሔር አቡሁ ለቃል ሕያው ጥበብ ወኃይል ህልው ምስለ ገጽ ዘሎቱ ወልድ ፍጹም እምአብ ፍጹም አብኒ ውእቱ ወላዴ ወልድ ዋሕድ። አሐዱ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል እምአሐዱ ባህቲቱ አብ እግዚአብሔር ቃል ገጹ ወአርአያሁ ለመለኮት ውእቱ ቃል ገባሬ ጥበብ ዘይከስቶ ለኩሉ ግብር ገባሬ ኃይል ወፈጣሬ ኩሉ ፍጡራን ወልድ ዘበአማን እምአብ ዘበአማን ዘኢያስተርኢ እምዘኢያስተርኢ ዘኢይማስን እምዘኢይማስን ዘኢይመውት እምዘኢይመውት ቀዳማዊ እምቀዳማዊ። እግዚአብሔር አብ ዘላዕለ ኩሉ ወውስተ ኩሉ እግዚአብሔር ወልድ ዘላዕለ ኩሉ ወውስተ ኩሉ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ አሐዱ ዘሰረጸ እምአብ ወውእቱ ወሃቤ ሕይወት ዘላዕለ ኩሉ ወውስተ ኩሉ። ስሉስ ቅዱስ ፍጹም በአሐዱ መለኮት ወአሐቲ መንግሥት እንተ ኢትትከፈል ወእንተ ኢትትፋለስ። ወአልቦ ውስተ ሥላሴ ፍጥረት ወኢምንትኒ ዘተገብረ ይእዜ ሐዲሰ ወኢውስቴቶሙ ተቀንዮ። ኢሃሎ አብ ዘመነ ዘእንበለ ወልድ ወኢሃሎ ወልድ ዘመነ ዘእንበለ መንፈስ ቅዱስ ወመንፈስ ቅዱስ ኢሃሎ ዘመነ ዘእንበለ አብ ወወልድ አላ ስሉስ ቅዱስ ህልው በኩሉ አዝማን ወመዋዕል ዘኢይትዌለጥ ወኢይትፋለስ። እግዚአብሔር አብ ባህቲቱ ዘአልቦቱ ጥንት ዘቦቱ ወልድ ቀዳማዊ ውእቱሂ ካዕበ ይትረከብ ወኢይረክቦ መኑሂ። ኢወለዶ አብ እምድኅረ ዘመን አላ ውእቱ ወልድ ቀዳማዊ ምስሌሁ እምቀዲሙ ዘኢይመውት ውእቱ ፈጣሪ ምስለ አብ ዘኢይመውት። ወከማሁ መንፈስ ቅዱስሂ ውእቱ ቀዳማዊ እምቀዲሙ ምስለ አብ ወወልድ ፍጹም ውእቱ በኩሉ ግብር ምስለ አብ ወወልድ። ወዝንቱ ዝውእቱ ህሊና ቅዱስ ጉባኤያዊ ቤተ ክርስቲያናዊ ሐዋርያዊ። ዛቲ ይእቲ ሃይማኖት ቅድስት እንተ ሰርዕዋ ወወሰንዋ አበው በሀገረ ኒቅያ ትኩን ብርሃነ ለእለ ይትመሀሩ ከመ ያእምሩ ምንት ምክንያቱ ዘውስተ ክፍላት እንተ ለኩሉ ነገር ወውስቴታ ይእመኑ ቦቱ በእንተ ኤጲስቆጶሳት እለ ተአመኑ ቦቱ ወሁልቆሙ 318። ወፈድፋደሰ ኮነ ዝንቱ ማኅበር እምኩሉ ምድር። ወካዕበ አኀዙ ይጽሐፉ ዘንተ ሃይማኖተ ወይቤሉ ናወግዝ ወንረግም ሃይማኖቶሙ ርኩስተ ለሰባልዮሳውያን እሉ እለ ይቤሉ እስመ አብ ውእቱ ወልድ ወውእቱ መንፈስ ቅዱስ ወወልድሂ ካዕበ ውእቱ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ወመንፈስ ቅዱስሂ ውእቱ አብ ወውእቱ ወልድ ወይቤሉ አሐዱ ገጽ ዘስሉስ ቅዱስ ወሰለስቱ አስማት። እሉ ሊሉያን ወፍሉጣን እሙንቱ እምሃይማኖት። ወንሕነሰ ነአምሮ ለአብ ከመ ውእቱ አብ ወወልድሂ ወልድ ወለመንፈስ ቅዱስሂ አሐዱ መለኮት ወአሐዱ ህላዌ። ወካዕበ ናወግዝ ሃይማኖተ ፎጢኖስ እለ ይብሉ እስመ ህላዌሁ ለወልድ ለፌ እማርያም ውእቱ ወኢሃሎ እምቅድመዝ ወባህቱ ይቤሉ እስመ ውእቱ ኮነ እማርያም በመለኮት ወለእሉሂ ነአምር ከመ እሙንቱ ፍሉጣን እምሃይማኖት። ንሕነሰ ንብል እስመ ወልደ እግዚአብሔር ውእቱ ቀዳማዊ በኩሉ አዝማን ወመዋዕል ህልው ምስለ አብ ወውስተ አብ በከመ አቅደሙ ወጸሐፉ። አልቦ ዘመን ወመዋዕል እንዘ ኢሃሎ ወልድ ምስለ አብ አላ በኩሉ ዘመን ወመዋዕል እስመ ለአብ ቦቱ ወልድ በኩሉ መዋዕል ወዘመን እስመ ለወልድ ቦቱ አብ ኄር። ወኢይትከሃል ከመ የሃሉ አብ ዘመነ ዘእንበለ ወልድ ወይሰመይ እምድኅረዝ አበ ዘውእቱ ረባህ ዳእሙ አብሂ ህልው በኩሉ አዝማን ወወልድሂ ህልው በኩሉ አዝማን በከመ አቅደምነ ወንቤ ከመ ውእቱ ኢተገብረ አላ ውእቱ ተወልደ ወውእቱ ቀዳማዊ ምስለ አብ እምቀዲሙ። በከመ አቅደሙ ወጸሐፉ በእንተ አብ ወወልድ ወበእንተ መንፈስ ቅዱስሂ ከመዝ ነአምን እስመ መንፈስ ቅዱስ ውእቱ መንፈሰ እግዚአብሔር መንፈስ ፍጹም ጰራቅሊጦስ ዘኢተገብረ ነባቢ በውስተ ሕግ ወነቢያት ወሐዋርያት ወወረደ ላዕለ መድኃኒነ በውስተ ዮርዳኖስ። ዘከመ ሥርዓት በእንተ ክዋኔሁ ለወልድ ውስተ ሰብእ ነአምን ከመዝ እስመ ውእቱ ነሥአ ሥጋ ፍጹመ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ እመንፈስ ቅዱስ ወአኮ እምዘርአ ብእሲ ዘቦቱ ሥጋ ወነፍስ ዘበአማን ወአኮ በሕሊና። ወከመዝ ያድኅን በፍጹም ሰብእ ሐመ ወሞተ ወተቀብረ ወተንሥአ እሙታን አመ ሣልስት ዕለት ወዐርገ በስብሐት ውስተ ሰማያት ወነበረ በየማነ አቡሁ ከዊኖ አሐደ ምስለ መለኮቱ በአሐዱ ህላዌ ወቦቱ ካዕበ ይመጽእ ይኰንን ሕያዋነ ወሙታነ። ወመካናትሂ ዘይዜከር ውስቴቶን ውስተ መጻሕፍት አምላካውያት ጥንተ ወሰን ከመ ውእቱ ተፈጥረ ንረክቦ ለነገር ፍጹመ በእንተ ትስብእቱ እንተ ነሥአ። ወካዕበ ናወግዝ ወንረግም ዘኢየአምን በትንሣኤ ሥጋ ወኩሎ ዕልዋነ እለ ኢየአምኑ በዛቲ ሃይማኖት። ረገምነ ወአውገዝነ ዘአቅደሙ ወጸሐፉ ሃይማኖተ ርኩስተ እንተ አርዮሳውያን። ንሕነሰ ነአምን ወንብል እስመ ቃል ወልደ እግዚአብሔር ተወልደ ወኢተገብረ። ወእሙንቱ ይቤሉ እስመ ወልደ እግዚአብሔር ቃል ፍጡር። ወካዕበ ከመ ንፈጽም ሃይማኖተ እምኩሉ ፍና ነአምን በዝንቱ ወንቤ ነአምን በአሐቲ ጥምቀት ወሕይወተ ዘለዓለም ወኩነኔ ዘለዓለም። ወነአምን በእግዚአብሔር አብ ወበእግዚአብሔር ወልድ ወበእግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ እስመ አብ ኢይትረከብ ወኢይትአመር ወወልድ ኢይትረከብ ወኢይትአመር ወመንፈስ ቅዱስ ኢይትረከብ ወኢይትአመር ወኢይትገመር። ውእቱ መንፈሰ እግዚአብሔር ዘበአማን ወአኮ በሕሊና ወበሥምረት ተርእየ ወነበበ በነቢያት ወጻድቃን ወአዳም ወኖኅ ወአብርሃም ወሙሴ ወኢያሱ ወሳሙኤል ወዳዊት ወኢሳይያስ ወኤልያስ ወኤርምያስ ወተረፈ ነቢያት። ውእቱ አምላከ ብሉይ ወሐዲስ። ወዘይቤሉ መጻሕፍት ከመ ቦ ለእግዚአብሔር አዕይንት ወአእዛን ወኩሉ ዘተብህለ እለ ተርፋ በእንተ እግዚአብሔር ነአምን ከመ እሙን ወጻድቅ ውእቱ ወባሕቱ ኢይትረከብ ወኢይትሔለይ። ወኩሉ ሰብእ ዘበአርአያ እግዚአብሔር ወበአምሳሉ እሙንቱ ተፈጥሩ። ወዝንቱ ውእቱ ሕይወቶሙ ለደቂቀ ቤተ ክርስቲያን ጉባኤ እንተ ሐዋርያት ወፈድፋደሰ ለእለ የኀድሩ ውስቴታ ተጋዳልያን መነኮሳት ወይደልዎሙ ይንግርዎሙ ለደቂቆሙ ይኩኑ ከመዝ ወኢይበሉ ንሕነ ክርስቲያን ወንድኅን። ወባሕቱ ፈቃዱ ለእግዚአብሔር አምላከ ጸጋ ንኩን ማእምራነ ቦቱ በልብ ዘሥጋ ወሶበ ነአምሮ ወነአምን ቦቱ ንከውን ደቂቀ እግዚአብሔር ወውሉደ ጥበብ ወመካነ ለምግባረ ሠናይ ወመፍቀርያነ ለኂሩት ወጸላእያነ ለእከይ ወቀናእያነ ለግብሩ። ከመዝ ለዛቲ ሃይማኖት እመ ፈቀድከ ከመ ትኩን ላቲ ድልወ ኦ ፍቁርየ ተደለው ከመ ትዕቀብ ዘንተ።